Oda i buha, praga bal wal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Padal pa batarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habai. Ala Ama ta mayaga, yaga mahuhu anamu, pakoba lalamu. Di malangu i maka Mauri ba mutulu gama ta lara muruku ma. Lalangu ya na pahaga ma. Ainya na parigi mati danga, taka i alanya na pahidu ati danga ma. Pamadu gama hala ati ma, aptompa makanau ati mula na na madadi na pahidu ati dang. Na pulungu mu iya kadika na madadi kalua. Ba mamaka pahalaku ya na muruku ma. Iya gama bambuhangu parangu ya na pulungu. Amin. Oda i buha, na pulung na parang da tarahna ya wal na tarinungan wasiat. Judulna Hawajaru ba liya na li muruku. Na paita da ta Penghotba ta kawudu 3, dala 2, da na mawina na lima na: I Ala Ama na kawuku ya na rahi ba dadi dang na rahi mati, dang na rahi tadungu, dang na rahi ba buta ya na patadungu. Oda i buha, ainya na li habayangu ta buku The Serenity Prayer na mapatakanya na ngera habayang klasik na patuli ni Reinhold Niebuhr ya na nga ta ilhuba wina na lima: Mauri, pamadu ge na ati kakaya gane da papiaku papahepa. Wo yala ga ati matarabana papahepanya gane na mapiaku papahepanya. Wo ga ati mamagana kapiaku papelia na mapiaku iya kadama iya. Na Penghotba na pabaca da na loluku ya gamhanaina na pata muruku na na tau ra, merangu na habaya medebai. Na dangu da papiaku papahepa. Merana na pulu dadi iya ka na pulu mati. Taka yalanya na piaku papahepa, dang na pabiha palebaya na pata na madama kali. Merana na pata pamati tau, na pata babutangu gane na pamula, na maweha roya na pamula. Taka na pangadada, gamhanaina batakai wale ati ya gane na madadi ta muruku. Gamhanaina batapiaku papahepanya gane na mapiaku. Mula na kanau karaiya na ati magana, dang kapiaku papabarinya gane na mapiaku, gane na madama piaku. Ta lara muruku da na dang na pata muruku na mapaigi ati, na mapariki mata. Taka yalanya na mapahidu ati, na pahaduka dang. Ye kadika duta kakadingi ya kana peku madung na ati da batakai ya na padapa piaku. Taka kata piaku tarabani bata pahepanya gane na mapiaku. Kata tarabani bata pahepanya na huru pata na madama padere. Mala de kata kadingi mera na pahabaya ni Reinhold Niebuhr na mawina: Woki ga ati makaloga kakaiya na madadi na madama biha baku pahepanya. Taka wo yala ga tarabani kaku pahepa na gane na mabiha baku pahepa. Wo yala ga pe kak biha baku patada na beya na pamaka papahepa, taka beya le na padata maka papahepa. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungu mu na mapanamu gama ba aw dawa bali na maatur ya na lara muruku ma. Mata ka mpaharai nya na muruku ma lei aw Mauri. Aba mati piahlaku ya na parukuma. Mata ka mamadung talanga ba mahaga na na mabuatu. Tadane pa tau hamauna, taka ta limamu na mapakalua. Nyia makoli yala me na kalua. Amin. Ulal buha, de nauna na pulung na parang da tarahna ya, na amia kata like, subscribe, kata bari dada. Amin.